Ciri paling mutlak nak luh tu apa kadén ci? Apa? Perempuan itu adalah ibu pertiwi. Ibu pertiwi, sing ja ada nak ngorang bapak pertiwi. Awinan ibu pertiwi. Tujuan anak mayadnya, tujuan anak mayadnya mayah hutang. Mayah hutang sawiréh manusa punya hutang. Kuda? Tetelu, né madan tri rna. Tri tetelu, rna utang. Utang yang mestinya dibayar kepada Tuhan. Angkel ada nak makarya di merajan. Yén utang nomor 2, utang kin pitra, madasar pangabénan. Ada nomor 3, ada né madan resi rna. Apa tu? Utang kapin sang maraga pandita pinandita. Pedanda, sri mpu, mangku, kéto sini tu. Kitu. Oh. Men nak mayadnya patuh kapin nak ngalih nak luh. Ya ngalih nak luh. Oh, yén umpamané mayadnya tu kéngkén tu nang yén pang mulus yadnyané. Dasarin ban wiraga, wirama, wirasa. Wiraga harus kita lihat fisik sendiri. Fisik ekonomi yén be luung mara benya mayadnya, pang sing benya mutang dasar mayadnya, bin mani betara ajak ngeték utang, pang sing gitu. Harus dengan wiraga yang sehat jasmani dan rohani. Ada wirasa, lah benya pengerasa, mitungang kin pisaga, mitungang kapin beraya, mitungang kin nyama, tu madan wirasa. Wirama pang bisa benya ngerasang munyi, kén madan memunyi, kén madan ngeraos, kén madan nak nyatwa. Yén nyatwa, madasar ben plutuk nyatwa nyaput, pang madasar ben satwa, tu madan nyatwa, tu madan triwilasa. Oké, tu nak dasar tu, dasar nak mayadnya. Yén ngalih nak luh masih gitu, masih. Apa dasarné? Wiraga, wiraga, lihat bodinya dulu. Lihat bodiné, oh, pang sing awak benya. Bodiné cenah dari ujung rambut sampai ujung kaki. Umpamané, yén di bok, yén di bok, yén nak luh, yén maan ci nak, yén ngalih pang maan bokné selem kalau muncukné barak. Tu madan rambut pérang tu. Yén ada nak luh mebok rambut pérang, berarti selap ngitung rumah tangga, selap lakar ngitung ané madan keibuané. Oké tu. Ané sing dadi juang, ada nak luh bokné susut, bok misi kutu da juang. Jelema éngké tu, jelema buduh tu. Aduh. Lénang kéto, lénang kéto lihat masih apané? Uli baju kutangné. Uli baju kutang. Oh. Umpamané yén mabaju kutang warna putih, berarti jelema suci tu, doyan-doyan keciri dadi pemangku nak luh tu. Yén mabaju kutang putih, oh. Yén umpamané mabaju kutang barak, nah doyan-doyan jelema wanén tu. Wanén, wanén. Ajak kija ya wanén. Tu baju kutang barak, oh. Yén umpama baju kutang kuning, bisnisné luung. Bisnis apa nyidang luung lancar. Yén umpama ada baju kutang selem, nah, di kaja tu berarti dayuh tu. Dayuh, dayuh. Apa ajak ngalih gaé rumah tangga luung tu. Umpama ada ané sing dadi juang, da ngalih jelema luh demen mabaju kutang abu-abu. Jelema éngké tu, jelema males manjus tu. Ai. Umpama ada lénang kéto, lénang kéto yén maan ci ngalih bodi, tutuk nyonyoné alih. Nyonyo, nyonyo. Pih, ngraosang nyonyo benar jani. Nah, umpama ada, umpama ada dikénkén. Nyonyo biasa kalau tutukné ngengenget da juang. Tu madan apa kadéné? Tu madan buaya ngangsar tu. Buaya ngangsar, oh, tutuknya ngenget. Angkal men mani ci yen nganggur mai ke Kedewatan, takon ke nak bajang, engken ke tutuk nyonyo nyilet ne, apel tuun. Ah, cepet dia dah suakih. Yen tu juang, ngaci mati maluan, kuran ci janda pisago motah. Dua jua tu, dua jua tu. Len kento, nah, ngalih nak loh pang man nyonyone mabodi Nokia. Kalau cara apa? Nokia, Nokia, N-O-K-I-A. N nongol, O orisinil, K kalau dipegang, I ya, A asli lo. Jangan Nokia. Ih, nyonyo ni keke nyonyo cenik padat tu. Tu ada nyonyo gede tu, tu XL dah ni tu. Apa badan XL? X kebesaran, L lambih. Tuh nyonyo pane sugang tuh. Pane sugang, pane gede, susunnya ageng. Ada. Nyonyo sing dadi juang ada, nang, ada. Nyonyo Ericsson, R rabaka, kalau dipegang S sepon. Artinya nyonyon bencong tuh. Oke tuh. Aduh. Leneng ken di nyonyo, leneng di nyonyo, di jit alih, di jit, di jit. Yen mancing alih nak lo tuh jitne pang kadangan. Dija menot nak jit lo kadangan, di ngentut dingahang. Yen umpamane jitne, ah, jitne sing kadangan pasti munyinen kiut. Yen umpamane kadangan, bab, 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 ah, nak lo apa munyin tuh bab, bab. Oke. Lah, keto masih keto, berwirago, wiramo, wiraso tuh. Oh, keto, oh, jani ning wah tengon, adat tengon. Adat, oh. Ini madan adat, A-D-A-T. A, agama kuatkan. Suwire kirago dini medasar mau agama, apa tujuan nak agama? Apa? Percaya. Percaya, percaya. Yang sing menu percaya, do jemnya mayadnya. Oh, keto, oh. Percaya, percaya. Ane tunas sikit kepercayaan tuh nunas icau, nunas ngide, icau kedek. Artinya minta tertawa pada Tuhan Yang Maha Esa. Kedek, kedek tertawa. Tertawa membawa kesehatan. 1 menit tertawa menambah umur 1 tahun. 2 menit tertawa menambah umur 2 tahun. Awai kedes kedek ke jelema di Bangli mungkulang. Artinya jelema stres tuh. Oke. Nah, tujuan agama percaya ke Widi tu. Oke tuh, oh, dasarnya apa? Satu nol. Satu, satukan tekad ati pendirianmu. Mulat sarira, introspeksi diri, besik pepineh. Nol, nuju ane madan nol. Nol tu kosong. Engko ada bahasa eko waro ngaran luo, luang. Eko besik, luang bolong. Bolong ya song leneng. Oh, yen leneng. Yen umpamane bolong tembus, yen song bungkak. Yen madan keto, yen song, song ke carik cicelak, song, song lindung, ada seneng orang bolong lindung. Song, song lindung. Yen ane bolong, i rabes, rabeseng, rabseng, oh, i rabseng bolong. Ada nang orang i songseng, itu kan itu. Sekarang sing ada, oke, itu dasarnya. Dua wara mangga pepat, dua, dua mangga pepat, artinya dua itu tidak bisa dibedakan. Umpamane ruo binedo. Loh, muani. Oke, tuh bencong sing kena cecak tuh. Lemu tidak punya identitas lemu bencong tuh. Oke tuh, oh, tuh madan agama. Yen D, dresto. Ido dane dini di agama Hindu ngelah dresto papat. Abesik kuno dresto. Ingat kabeh nak tua-tua, nang. Nah, tobo. Loka dresto sangkep musyawarah mencari mufakat.